Gau, au, amang, o. Au, kawe ringgi laku toe ciri ole. Inang agu amang, mai tutung culu, mai cempong api mai ge. Apa nana, bisa? Mai ta, nana. Aku coba dong, oke. Oh, anak geng. Kami, hau ga. Tapi balik mai tutung culu. Mai cempong api. Iya. Taung haju nengga remang. Bersih uma, kawe haju, ya. Itu, itu dia. Kalau orang paham betul adat itu tidak akan menolak. Karena itu sudah budaya. Pak Unai. Pak Unai. Cala jari tae, cala di'a diang. Itu beliau. Mai tutung culu, mai cempong api, mai ge. Kudu taung haju dite nengga remang. Aku taung kawe haju, aku taung nengga remang. Iya. Mai kita damang. Ah, iya, iya. Asik, asik, astagfirullah. Astagfirullah. Mai. Jadi itu ada, dimungkinkan oleh adat. Tunggu. Kemudian, perkawinan orang Manggarai itu kan bo cakon bo te de. Iya. Cako kudu ngasang penong pang lesak leso nempung. Bagal kaba cikat kina. Penong pang? Lesak leso. Lesak leso? Iya. Apa? Bagal kaba cikat kina. Nah, itu berarti nempung itu kah? Nempung data Manggarai, kawin adat. Tapi salang can kone ngasang ga, cangkang, apa hua, umber. Umber. Umber itu. Cukuli istilah umber. Tahapan te, umber itu kawing kat di. Oh, gitu. Toe di ngasang bagal kaba cikat kina. Oh, tapi poli bawa tombo rekak sih, bukan? Rekak iya, koe, iya, rekak iya, tua, sama iya, tua. Betul itu. Bahwa itu tahap itu masih berjalan. Oh, iya. Hanya terjadi oleh umber. Poli bawa putus 50, iya, iya, iya. 50 sakama. Iya. Itu kedua, meu kali lepa, one pang le, bisa. Nah, pada dikata, betul, toe, toe ngono itu. Oh, lagang jarang cala aku di. Lagang. Lagang. Tunda laku apa gitu. Lan aku kali bisa ga, dumaya be kawing gaku, sua mpulima laku seng, eme 50 betete. Ya, ya, ya. Kaba ca, jarang ca. Itu mai daku mai umber. Umber, umber itu? Umber itu. Kawing kat dia. Kawing. Eme nggo sei tega. Lebo tao, bombong kampas. Lebo tao, bombong kampas. Bombong kampas. Ngong tu sejahtera anak ga. Itulah kebalen ngasang bagal kaba cikat kudu poli weki. Nganceng gitu dite, tradisi kita ya. Bisa, bisa. Ya. Ata mesen bantang, reweng. Bantang ya. Karena benar loh ini kan lebo, lebo tao. Lebo tao, bombong kampas. Bombong kampas, lebo tao. Itu sa. Eme nganceng, eme apa tuh? Nani lagang tadi. Lagang. Datang caro dite bo te gaku penumpang oto dite. Oh, iya. Mai daku kali umber. Oh, lagang laku jarang ca. Sama mai musim mai nga umber hota mai. Tapi mai belum mai apa mai. Iya, iya. Dengan diam-diam dia datang ya. Ya. Umber. Itu baru umber hitu. Toe de pang le mai. Mai kawing kau dia. Besolo ne lebo, cihi ri'i buka bancang. Itu istilah. Iya. Besolo, besolo apa men lebo? Lebo, cihi ri'i buka bancang. Cihi ri'i? Cihi, cihi. Cihi. Cihi ri'i buka bancang. Besolo ne lebo, cihi ri'i buka bancang. Buka bancang. Tuh, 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 eme paham tuh, londang, kita lafaz tuh. Ah, gitu. Tolos nggong. Jadi itu harus diterima itu. Nah, harus diterima. Kemudian ada nggo ite, le tempat dak. Ya. Toe mampu untuk ngatur nang. Ya. Manga dia titi tombo, nggo tae. Bawa kita tegedit ya. Manga kole deren. Kawe laku kaba, ma kaba toe manga. Dere lani la toe haeng kawe laku ringgi, ringgi toe cir. Amang e, cala jari tae, cala di'a diang. Mai tutung culu cempong aku. Itu ngasang taung haju nengga re. Anak one kayak itu. Cala ma deren keta ma, Pak? Iya. Manga kole deren. Kawe laku kaba, ma kaba toe manga. Dere lani la toe haeng kawe laku ringgi, ringgi toe cir. Amang e, cala jari tae, cala di'a diang. Mai tutung culu cempong aku. Itu ngasang taung haju nengga re. Anak one kayak itu. Cala ma deren keta ma, Pak? Cala ma deren ya? Bokak di'a keta, keta tengah, keta. Nggo de dere tongka piang mai gitu. Iya. Oh, ya dong. Au, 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 adong, au, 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 Au. Ole inang agu amang, mai tutung culu, mai cempong api mai ge. Ite tegi kaba gau amang. Au, kabe kaba laku toe manga ole, e inang agu amang, some karabu neu gai. Kabe laku ringgi gau amang. Au, kabe ringgi laku toe ciri ole, e inang agu amang, mai tutun sulu, mai cempong api mai gi. Amang e, cum gogong gou, gogong mata ulu. Ame gou, cum dongge ge, dongge mata une, mai tutun sulu, mai cempong api mai gi. Yo. Oh, ya dong, ah. Oh, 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 ya dong, oh, oh, oh. Ole inang agu amang, mai tutun sulu, mai cempong api mai gi. Ite tegi kaba gau amang. Au, kabe kaba laku toe manga ole, e inang agu amang, some karabu neu gai. Kabe laku ringgi gau amang. Au, kabe ringgi laku toe ciri ole, e inang agu amang, mai tutun sulu, mai cempong api mai gi. Amang e, cum gogong gou, gogong mata ulu. Ame gou, cum dongge ge, dongge mata une, mai tutun sulu, mai cempong api mai gi. Eme teti dari hitu, toe manga tombo. Tegi nai ngalis tuka ngengga. Nana, mai ta nana. Asa tombo dong, oke. Anak kami hau ga. Tapi mai tutung sulu. Mai cempong api. Taung haju nengga remang. Bersih uma, kawe haju, ya. Itu dia. Kalau orang paham betul adat, tidak akan menolak. Karena itu sudah budaya. Pau nai. Pau nai. Cala jari tai, cala diang. Itu dia. Mai tutung sulu, mai cempong api, mai ge. Kudu taung haju dite nengga remang. Aku taung kawe haju, aku taung nengga remang. Mai ta damang. Jadi itu ada, dimungkinkan oleh adat. Luar biasa Manggarai. Orang tua itu dimungkinkan oleh adat itu. Terus bagaimana? Terus bawa apa situ? Umber hiob, umber hiob. Umber hiob, umber hiob, coba umber hiob. Berarti baru reke kawe. Lagang kawe ata mangan. Lagang. Pagat mangan. Oh, dia, yo. Pagat mangan. Lata ta padi tete, rebon dite boko penong pa'ang. Ole, tete hitu. Oh, lagang aku jalan saja. Bombong kampas, lebo tau. Bombong kampas lebo tau. Hitu kali mai te. Ya. Jadi kalau anak sejahtera, anak one reha itu kan, ya, itu pawali ngasang hitu. Itu berarti toe manga renge ela. Toe manga renge ela. Toe manga renge ela meu hitu. Toe manga me apa te. Gereng lebo kampas, lebo apa, lebo tau. Kawin kat, urus pesta kawin, pesta biasa. Landing eme hiat nempung te ga, wajib hitu ga. Renge ela. Eme penong lesak apa? Penong pa'ang, lesak leso. Lesak leso. Penong pa'ang lesak leso. Penong pa'ang lesak leso. Poli hitu te ga, poli dia, eme poli ngasang wagal kaka. Toe manga ha, kole te anak rona, anak rona kole benang hiot kole beo. Itu dia reke ngo podo. Yo, yo. One podo ho'o ga, pisa bekiat ngo podo. Yo. Anak rona te pola ela, hitu ngasang ela tanda golo. Ela tanda golo. Ela tanda golo. Agu dea, agu tuak, apa segala macam. Ela tanda golo. Sai dia one beo, apa ga? Eme deng golo kuta. Ela hitu ela wase pisa, wase apa segala macam, wase sua, wase telu, wase pat. Tergantung deh, oh, gitu. Tergantung. Eme ela tanda golo hitu ga toe manga perlu kawe apan? Ukuran. Toe manga, tapi kole eme go te, anak rona ya mese kole, eme manga teti eme ela wase lima. Oh, ya. Gitu. Ai hang lebo, hitu teti. Gitu. Yo. Sedangkan disio ne mai ga, ela pentang pitak. Disio ne mai, disio te tangga raja anak. Hitu ata rengen tong, ela pentang pitak. Ela tanda golo bakat. Te musi mai sembele, ela tanda apa. Landing disio ne mai ga, hitu ela tanda golo, kerau utama. Ela tanda golo ho'o ga baliong. Baliong. Ela tanda golo na. Ela anak rona, ela tanda golo. Ela tanda golo. Jadi bekin henu, dea, kopi, apa segala macam pedang tau. Te ikut situ. Tinggal nama ngayat ela tanda golo hitu ngasang. Hitu manga kole ata ta ca tan. Ya, ya, ya. Disio ne mai ga? Disio ne mai ga? Ela pentang pitak. Calama aku hitu tombor situ tama, mungkin manga reveng-reveng. Yo, hitu yo, yo, yo. Jadi ya, saya pertama karena ngebai te, kan te langsung buat tanah ya. Ya. Hitu lo botang ya, batu jarang, jarang danong te. Jarang. Eme oto-oto ga. Asi keta di wedi tana hia, eme toe di wedi gerep ruha. Berarti ya, ita mai ga langsung one gerep ruha. Gerep ruha. Neka kita inti kan asli kegiatan. Gerep ruha ga, one ga. Atau dari no bae, lonto pedek tetin ngasang latan apa, pentang pitak gitu. Oh, disi one mai. Disi one mai. Te emang reweng-reweng dua acara itu kemana? Poli pa ris, ata ris, ata ris anak rona so. Ris, mungkin manga nggo pa, manga reweng sebelum apa ngasang, gerep ruha gitu tuh. Temang. Temang. Langsung ke padukan ko ga, ya, ya. Gerep ruha, betul manga ya. Nggo pa, cala ma reweng khusus keta nggo ga, tua. Todi, todi. One torok la pentang pitak di one po manga hitu. Oh, ya, ya. Nah. Becar ka dia. One ga. Saya ne lonto. Becar one mai bo dia hukum. One mai dia, manga satu ton dia becar dia. Hia gerep ruha. Wae leo dia mempelai wanita, di anak dite ga, banang. Saya one, olong ris tong dengan sanga anak rona mai podo, saya tahu. Nah, itu po, titi ngasang lari saya. Nggo te ga. Tuak aku mah. Resa caya apa nih? Tuak. Tuak, tuak ris. Cala ma, tuak ris, manga situ, tuak ris, segala macam. Mungkin inung di siko ni. Cala ma reweng hitu ta. Kawe keta hitup ta. Ah, itu kan berarti. Oh, gitu. Deh, ha. Oh, gitu. Atau enggak, le poli lonto ga, gitu betul kah? Iya. Kereng anak rona. Iya. Ai, boko taraya. Tuak neranga dite ngasang anak rona, oleh pertama, tuak kapu lami. Ai, te ga, hela kete ngasang podo ngasang. Boh te dami, anak ite. Tuak kapu lo bepal na mentong oleh, bese badi teta, oh, kapu lo gau, gunakan secara anak. Keren. Itu ada mendakus tu nanti. Timba kole salah satu yang tertua dari anak rona itu. Wale di Hakim. Ya, terima kasih, Pak. Ya. Kesa. Ya. Ai poli bantang cama itu, reje leleng. Ya. Kudu ngasang ita beon, ngasang anak dami. Ho'o kole mai gami, lut. Kudu bae niae beon anak dami ho'o. Ya. Nah. Boko tarang gitu, kata, itu sina ga. Nai, apa? Nai lemak, lemak dite sina mek ka? Kudu ta olon langsang. Pertama ri, apa ireng dite? Oh, hitu reda, tong kande mai. Apa ireng dite? Misalnya, ireng rutung. Yo. Kerana anak rona olo, hang rutung. Ya. Tu torok nia laya pentang pitak. Jadi gitu ba anu. Aya ruku dite, one mai wa'u dite, ireng titi hang rutung. Ami se hang rutung. Ho ketas ngasang, one la pentang pitak kotong, ruku so tong, saki one mai wa'u dite, keluarga besar dite. Itu ireng dite te ba pake, pake ireng dami site. One la itu, one la torok la pentang pitak. Membersihkan diri supaya dia bersatu dengan klan apa? Ya, suami. Klan suami. Begitu. Wih, keren eh, Bapak kali, apa visi kita sebut itu ya, apa dah. Hanya begini, kita menjelaskan yang benar. Ya, ya. Karena begini sekarang ini kan, generasi muda sudah tahu. Jadi makanya anggota ya, ikut tata cara yang benar. Kami abal, kami abal, kami abal politik. Padahal ya. Latang te hitu keta mbo ata ra mangan, mbo tong, lami tong, mbo molor sita, mayan. Poli hitu te ga. Wisi loce di segi. Wisi loce. Te mi loce di segi, lo alis toko pe. Manga ada gitu. Oh, manga kole ada. Tuh langsung masuk kan? Emang dia paling kurang ruhan dia. Jadi one laya pentang pitak itu tombo kan. Dengan dite ngasang Mori Ngaran. Itu kalangan saya wura agu ceki. Ai ya sai meka baru gami ho'o. Wina ri ho, ya ho, umpamanya. Caro ngasang. Caro ngasang. Kudu denge lite baru kaeng, lo'ang toko. Gitu kole natas labar, wae teku, agu uma duat. Neka bentang agu babang. Oh, dite mo di nanako. Begitu. Itu kalau ne tombo nggak lo'ang ho. Jadi gitu dia punya. Apa cala hitu ngasang istilah roi loce toko hitu ta? Wisi loce. Oh, wisi loce itu. Ai hitup le sina tuh. Beda roi, beda roi loce toko. Roi loce. Ai dengan hitu ke pelaku. Roi ya, roi itu kalau apa? Eme manga ya adak apa ngasang? Adak saung ta'a. Oh, iya, lain itu berkaitan kematian. Tapi kalau di apa tidak ada. Wisi loce. Wisi loce. Jadi kalimat hio kata-kata. Mori agu Ngaran, begitu kole ya wura agu ceki. Neka manga bentang agu babang. Oh, ai ho'o ga ngo dami, ole pisa labu anak dono. Ho'o de karong dami ga. Kudu cenga sanga beka beki dite. Wih, keren. Mantap, luar biasa.